އަޅުގަނޑު ފުރަތަމަ ސުވާލަކީ، ކިހިނެއްތޯ ލުތުފީގެ އަތްދަށަށް ދާން ޖެހުނީ؟ ލުތުފީގެ އަތްދަށަށް ދާން ޖެހުނު ގޮތަކީ، އަޅުގަނޑަކީ ޗީފް އިންޖިނިއަރ ބޯޓުފަހަރުގެ. އަޅުގަނޑު ލަންކާއަށް ދިޔައީ ބޯޓެއްގެ ޗީފް އިންޖިނިއަރަކަށް ހުރެގެން. ގޮސް ދެން ލަންކާއަށް ބޯޓުގެ އޯނަރާ ވާހަކަ ދައްކާ އަޅުގަނޑު ސައިން އޮފް ވީ ލަންކާއަށް އިންޑިއާ ދިއުމަށްޓަކާ. ދެން އަޅުގަނޑު އޭރު ހުރީ އިންޑިއާ، ލަންކާ ފައިބާފަ، އަދި އިންޑިއަން އެމްބަސީ އަޅުގަނޑު ޕާސްޕޯޓް ފޮޓޯކޮޕީ ދީފަ، ލާރި ދީފަ ވިސާ ޖައްސަން ވެގެން އަދި ހުރީ. އެހެން ހުރުމުގެ ތެރޭ އެއްދުވަހު އަޅުގަނޑު މި ދިޔައީ ލަންކާ އެއާޕޯޓަށް ބަޔަކު ފުރުވަން ވެގެން. ގޮސް ފުރުވާފަ ނިކުމެގެން އަންނަނިކޮށް ލުތުފީއާ މި ދިމާވީ. ހަމަ އެއާޕޯޓް ނިކުތްތަނާ އެތަނަށް ކާރެއް މަޑުކޮށްލި، ކާރުން ލުތުފީ ފޭބި. ފައިބާފަ ފެނިގެން ބުނީ އޭ ނާސިރު، ކަލޭ ކީކޭ ތިކުރަނީ މިތަނުގަ؟ އާދެ، އަޅުގަނޑު ބުނީ މި ހަމަ މިތާ ހުރީ އިންޑިއާއަށް ދާންވެގެން. ބިންމަތިން ކަރުދާސްކޮޅެއް ނަގާފަ ނަންބަރު ޖަހާލީ، ނަންބަރަށް ގުޅާލައްޗޭ ތިމަންނައަށް. ދެން އަޅުގަނޑު ހުންނަނީ މަހަރަގަމާގަ ހުންނަނީ. ހަމަ އެއާޕޯޓުގެ ދިޔަ ގޮތަށް އަޅުގަނޑު މަހަރަގަމާ ދިޔައީ. ގޮސް ހަމަ އެރޭ ދިޔަ ގޮތަށް ދިޔައީ ގަމްޕަލަށް. ގޮސް ގަމްޕަލުގަ ހަފްތާއެއް ކޮށްފަ އަޅުގަނޑު އައިމަ ގޭގަ އުޅޭ ކުޑަމަންޖެ އަޅުގަނޑު ކައިރީ ބުނީ އަންކަލް، އަންކަލް ގަމީހުގެ ޖީބުގަ ކަރުދާސްކޮޅެއް އެބަ އިނޭ. ދެން މި ކަރުދާސްކޮޅު ދިންއިރު މީ ނަންބަރެއް، ފޯނު ނަންބަރެއް، މޯބައިލް ނަންބަރެއް ނޫން، ލައިން ނަންބަރެއް، ދެން ކާކު ނަމެއް ނޭނގެ. ދެން އަޅުގަނޑު އައީ އޮޗަޑަށް، ހޮޓަލް އޮޗަޑް. އޮޗަޑަށް އައިސް ދާ ހުރި ތުޅާދޫ ބަކުރު ކޮޓަރީގަ ދެން އަޅުގަނޑު އެ ނަންބަރު ގުޅީ. ގުޅީމަ ބުނީ ކާކުހޭ ތިއީ؟ ބުނީ އަޅުގަނޑު މީ ނާސިރު. ބުނީ ކޮންކަހަލަ މީހެއް، ކަލޭ ގުޅާނެ ކިޔާ ނުގުޅިއޭ. ބުނީ އަޅުގަނޑު ނެތީމަ ލަންކާ ކޮލަމްބޯ، އައުޓް އޮފް ކޮލަމްބޯ ހުރެފަ މިއަދު މި އައީ. އެހިސާބުން ތިމަ ބައްދަލު ކުރާނެ ފަހުން. އެ ނިމުނީ އެހިސާބު އެދުވަހު. އެ ހުރެ ވީގޮތަކީ އެފަހުން އެއްދުވަހު އަޅުގަނޑު، ލަންކާގެ ދިރިއުޅޭ މުސް މީހެއް އޭނަ ދިވެއްސަކާ ދެމެކޮށް ހިނގާވަނިކޮށް ގޯލް ރޯޑު ދިމާވަނީ. ލުތުފީއާ ކާރު ކަންނެ މަޑުކޮށްލާ ބުނީ މާދަން މެންދުރު ގެޔަށް އަންނައްޗޭ ކާން. އަޅުގަނޑު ތިގެ ނުދަންނަމޭ އަޅުގަނޑު. ބުނީ އެޑްރެސް ބުނެގެން އަޅުގަނޑު ލަންކާގެ ކޮންމެ ތަނަކަށް ދާން ބުންޏަސް އެޑްރެސް ބުނެފިއްޔާ އެނގޭނެ ކޮލަމްބޯ ޓައުނުގަ. ދެން މީނަ އެޑްރެސް ބުނީމަ އޭގެ އަނެއް ދުވަހު އަޅުގަނޑު މި ދިޔައީ ޓެކްސީއެއްގަ ގެޔަށް. ގެޔަށް ގޮސް ގޭޓް ކައިރިއަށް މަޑުކޮށްލީމަ ތާ އެތަނުން އައި ގޭތެރެއިން އަންހެނަކު އައިސް ބުނީ، އައި އަޅުގަނޑު ކޮބާ ލުތުފީ އުޅޭ ބުނީ. މަހައްތަޔާ ނޫޅެޔޭ. އަޅުގަނޑަކީ ލަންކާ މީހެއްކަން. ދެން މި އަންހެން މީހާ އެތަނަށް ވަދެގެން ގޮސް އިރުކޮޅަކުން އައިސް ބުނެފި މަހައްތަޔާގެ ނޯނާ އެބަހުއްޓޭ. އެ ލުތުފީ އަންހެނުންގެ ވާހަކަ. ދެން އަންހެން މީހާ އަތުވެއްޖެ، އަޅުގަނޑު ދަންނަ މީހެއް ވެސް ނޫން. ވަންނަވާށޭ ބުނީ، އަޅުގަނޑު ނޫނެކޭ ނުވަންނާނަމޭ، ލުތުފީ އަންނަންދެން މަޑުކޮށްލާނެ މަގުމަތީގަ. ލުތުފީ އައިމަ އަޅުގަނޑު ވަނީ އެތެރެއަށް އޭނައާ އެއްކޮށް. ވަދެ ހަމަ ކެއުން މެންދުރު ކާން ޖައްސާ ތިބީ. ތިބިއިރު އެ ގޭތެރެއިން ނިކުމެ މީހަކު، ކޮޓަރިއަކުން ނިކުމެ މީހަކު މުންޑެއް އަނދެގެން ޓީޝާޓެއް ލައިގެން ހުރި މީހަކު ހުދުކުލައިގެ. ލުތުފީ ބުނީ ދައްކާ، މީ ތިމަންނަގެ ޕާޓްނަރެއް ވިޔަފާރި. މީނަ އުޅެނީ މެލޭޝިއާ މީހެކޭ ތިމަންނަ ކައިރި މި އުޅެނީ. ތިމަންނަ މި އުޅެނީ ރާއްޖޭގެ މަސްވެރިކަން ކުރާ ގޮތަށް މަސްވެރިކަން ކުރާށޭ. ތިމަންނާ އެބަ ތިން ބޯޓު، ބޯޓުގެ އިންޖިނޭރަކަށް ގޮސް ދީފާނަން ހެއްޔޭ؟ ޗީފް އިންޖިނޭރަކަށް. ކަނޑުމަތީ އުޅެން ޖެހޭނީ ހަފްތާއަކު ފަސް ދުވަހޭ. އެ އުޅޭ އުޅުމުގަ ތިމަންނަ ކޮންމެ ދުވަހަކު ދޭނަން ލަންކާ 5000 ރުޕީސް. އަޅުގަނޑު ހިތާ ބުނީ އާ މައްސަލައެއް ނެތޭ ދެން. އަތުގަ ހުރި ލާރިކޮޅު ހުސްވުމުގެ ކުރިން ވިސާ ލިބެންދެން ހުރެވިދާނެ ނޫން ހެއްޔޭ ލާރި ހުސްނުކޮށް؟ އަޅުގަނޑު އާ މައްސަލައެއް ނެތޭ. ދެން އެމީހާ ކައިރި ލުތުފީ ބުނީ މީ ރަނގަޅު ޗީފް އިންޖިނިއަރ. އޭ ބުނީ ތިމަންނައަކަށް ނޭނގެ ނޫންހޭ ދިވެހިން، ކަލެއަށް އެނގޭނެ ދިވެހިން. އެހެން އޭނަ ބުނީ ލުތުފީއާ ދިމާލަށް. އެ ހިސާބު ދެން ނިމުނީ. ދެން އައީ މިހެން އުޅެފަ އެފަހުން އެއްދުވަހެއްގަ ބަކުރު ކޮޓަރީގަ އިންދާ ބަކުރު ކޮޓަރިއަށް މީނަ މި ގުޅީ އަޅުގަނޑު ހޯދަން ވެގެން. އަޅުގަނޑު ހުންނަ މަހަރަގަމާގަ. ދެން އެކަމާ ތުޅާދޫ ބަކުރު އެކީގަ އުޅޭ މީހަކަށް ވާތީ އަންނަނީ. އޭނަ ހުންނަ މި އޮޗަޑުގެ ކޮޓަރި ހިފައިގެން އަބަދުވެސް. ދެން އެދުވަހު އައިސް މަ އެތާ އިން، ބަކުރު ބުނީ ލުތުފީ ގުޅިޔޭ ކަލޭ ހޯދަން. އެހެން ބުނީ. ދެން އެތާ އިންދާ އަނެއްކާ ވީ ގޮތަކީ ފަހުން އެތާ ހަވީރު އެ ގަޑީގަ އެތާ ތިއްބާ އޭނަ ގުޅީ. ގުޅާ ބުނެފި އަންނާނެ މުހައްމަދު އެއްކޮށް ގެއިން ފެނުނު މީހާ އޭނައާ ބައްދަލު ކުރަން. އޭނައާ ބައްދަލު ކުރާށޭ، ދެން އޭނަ ދައްކާނެ ދާންވާ ބޯޓަށް. މީހަކާ އެއްކޮށް، އެމީހާ އެއްކޮށް ދާންވީ އެ ބޯޓަށް ދާން. ތިމަންނަ މި ފުރަނީއޭ ހޮންކޮންގަށް ދާން. އެހެން ލުތުފީ ބުނީ. ދެން އެމީހަކު އެދުވަހު ހަވީރު އައިސްގެން އަޅުގަނޑު އެމީހާއެކު ކާރުގަ ދިޔައިން ކޮލަމްބޯގެ އޭނަ ވަކި ގެ މީހަކު ހޯދަން ވެގެން ދުއްވާފަ ނުފެނިގެން އައިސް ބާލާފަ ދިޔައީ ކާރު. އެހިސާބަށް ދެވުނީ. އެހެން ހުއްޓާ ވީގޮތަކީ އެފަހުން ދުވަހެއްގަ އެމީހާ އައިސް ބުނެފި މީހަކު ދައްކާފަ، މިހިރީ މީނަ އެއްކޮށް ދާންވީ ބޯޓަށް ދާން. ދެން އެރޭ ފަތިހު ރޭލުގަ ދިޔަ ގޮތަށް ދިޔައީ. އެ ދިޔަ ގޮތަށް ވަވުނިޔާއަށް. މީ އަޅުގަނޑު ދުވަހަކުވެސް ދުށް ތަނެއް ނޫން. ކޮލަމްބޯގަ އަޅުގަނޑު އުޅުނީ ކިތަންމެ ދުވަހެއް ވަންދެން. އައުޓް އޮފް ކޮލަމްބޯ އެހިސާބަށް ދިޔައީމަ އަޅުގަނޑަކަށް ނޭނގެ. އެންމެ މީހަކާ އެއްކޮށް ހަމަ އެކަކާ އެއްކޮށް ދިޔައީވެސް. ދެން ގޮއްސަ އެމީހުން ގޮސް ވަވުނިޔާގަ އެމީހާ އަޅުގަނޑު ގޮވައި ގޮސް ގޭގަ މަޑުކޮށްލާ ހުރި، ހުރެފަ އަނެއް ދުވަހު ނައްޓާލީ ގޮވައިގެން. އެ ދިޔަ ގޮތަށް ގޮސް ޖަންގަލި ތެރެއިން ދެން ދިޔައީ ދުއްވަމުން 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 ގޮސް މީނަ މި މެއިން ރޯޑެއްގަ ހުރި ކުޑަ ކަޑަގަނޑަކާ އެތަކާ މަޑުކޮށްލި. މަޑުކޮށްލި އެތާ ހަތިޔާރު އެޅި މީހުންތައް ތިބި، އަރުވާ ޖަހާލައިގެން ތިބި މީހުން. ދެންވެސް އަޅުގަނޑަކަށް ނޭނގެ އަދި މިވާ އެއްޗެއް. އެތާ މަޑުކޮށްލާ މީހުން ކައިރި މަޑުކޮށްލާ ހުރެ ހުރެ ބުނެ މީހުން ސާ ގެނެސްދީ ސާ ބޮއި ހަދައިގެން އެތާ ހުރެފަ އަނެއްކާ އެތަނުން ނައްޓާލީ ގޮވައިގެން. އެ ދިޔަ ގޮތަށް ގޮސް ބޮޑު ސިންގާ ފަރުބަދައެއްގެ ތެރެއަށް، ވަރަށް އުސްކޮށް ހުރި ތަނެއް. އެތާ ތެރެއަށް ވަންއިރު އެތާ ތެރޭ މިހިރީ ކޮމިއުނިކޭޝަންތަކާ އެއްޗެހި ބަހައްޓާފަ، ކުޅިވަރު ކުޅޭ ސާމާންތަކާ އެއްޗެހި ބަހައްޓާފަ. ދެން މިތާ މަޑުކޮށްލާ ބުނީ މިތާ މަޑުކޮށްލާނެ، ބޯޓު ދާނެ ފަހުންނޭ. އެ ހުރި ގޮތަށް އެތާ ހުންނަނީ 1 މަސް ވެއްޖެ، 2 މަސް ވެއްޖެ، ބޯޓަކަށް ދެވޭ ގޮތަށް ނުވޭ. އަޅުގަނޑު ބުނެފިން އެމީހުން ކައިރީގަ. އެ ބުނަން އަޅުގަނޑަކާ ވާހަކަ ދައްކާ އިނގިރޭސިންނޭ، ސިންގަޅައިންނޭ، އަޅުގަނޑަކަށް ތަމަޅައެއް ނޭނގެ. މުޅި ތަމަޅަ ބަހުން މީހުން ވާހަކަ ދައްކަނީ. ދެން މި ހާލޭގަ މި އުޅެނީ، އުޅެނިކޮށް ވީގޮތަކީ ހާޖަރާގެ އަބްދުﷲ ލުތުފީ އެތަނަށް އައި އެއްދުވަހު. އައިއިރު އަޅުގަނޑު މި އިނީ އެމީހުން ރަށުތެރެއިން ގެންނަ ޖަނަރޭޓަރެއް އޭތި ރޫޅާލައިގެން އޭތި ހަދަން އިނީ. އިނދާ ލުތުފީ އަޅުގަނޑު ފެނި ހޭން ފެށި، އަޅުގަނޑު ބުނީ ކީއްވެ ކަލޭ ތި ހެނީ؟ އަޅުގަނޑު މިހިރީ ނައްޓާފަ އޭރު. އޭނަ ބުނީ ތި މަސް އަދި ބޯޓު، އަޅުގަނޑު ކޮބާ ތި ބުނާ ބޯޓަކީ؟ ބުނީ އަދި ބޯޓު ހަމަނުޖެހިގެންނޭ، މަޑުކޮށްބަލަ، ބޯޓު ދެވޭނެ، ދާނެ ބޯޓަށް، މިހެން ބުނީ. ބުނެފަ އެރޭ އެތާ ނިދާފަ އަނެއް ދުވަހު ހެނދުނު އަޅުގަނޑު ހަމަ ޖަނަރޭޓަރ ހަދަން އިންދާ މީނަ ބަޔަކު މީހުން ގޮވައިގެން ފަރުބަދަ ފުރަގަހުގަ ވަކިން ބަޔެއް. އެތަނެކޭ ކުޅިވަރު ކުޅޭ ތަން. އެތަނަށް މީނަ މި ދިޔައީ އެމީހުންނާއެކު. ދިޔައީމަ އަޅުގަނޑު މި ޖަނަރޭޓަރ ނިންމާލާ އިސްޓާޓުކޮށް ހަދާފަ މި ދިޔައީ އެތަނަށް. ކުޅެ ތިބީމަ އަޅުގަނޑު މި ދިޔަ ކުޅޭތަން ބަލާން ވެގެން، ކުޅެން ވެގެން މި ދިޔަ. ކެރަމް ބޯޑާ ޑާޓް ބޯޑާ އެއްޗެހި ތާ ހުރޭ. ދިޔައިރު މިތިބީ ކެރަމް ބޯޑު މަތީގަ މި ދިވެހިރާއްޖޭގެ ޗާޓު. އަޅުގަނޑު ފެންނަ ޗާޓު އަނެއް ފުށަށް ޖަހާފި ލުތުފީ. އަޅުގަނޑު ކީކޭ ތި ކުރަނީ ކަލޭ ދިވެހިރާއްޖެ ޗާޓު ހިފައިގެން ތަނުގަ؟ ބުނާއިރަށް ދެން ބުނީ އޭނަ ބުނީ މި އުޅެނީ ރާއްޖެ ދާށޭ ރާއްޖޭގެ ވެރިކަން ބަދަލު ކުރަން. އަޅުގަނޑު ކީއްކުރަން ކަލޭ އަޅުގަނޑު މިތަނަށް ގެނެހެން ވެއްޖެ؟ ބުނީ ތިމަންނަ ބޭނުމޭ މޮޅު އިންޖިނޭރެކޭ، ތިހިރީ އިންޖިނޭރ ދީފައޭ. ދެން ކުރާނެ ކަމެއް ނޯންނާނެ، ހުންނާށޭ ޖެހޭނީ. ކަން ނުނިމެނީސް ނުދެވޭނޭ. މި އެ އުދުވާނީ ހަމަލާއާ ގުޅިގެން ނެރުނު ފޮތުގެ، 1988 ވަނަ އަހަރުގެ އުދުވާނީ ހަމަލާގެ، އޭރު ނާސިރު އެކޮޅަށް ގޮސް އެމީހުންނާ ބައިވެރިވެ ޓްރޭނިން ކޭމްޕުތަކުގަ އުޅުން ކަމަށް ބުނާ ފޮޓޯތަކާ، އެ ކޮބާތޯ އެ ހަގީގަތެއްތޯ އެ ފޮތުގައި؟ އެއީ އަސްލުގަ ޓްރޭނިން ހެދީއެއް ނޫން ހަގީގަތުގައި. އަޅުގަނޑަކީ އިންޖިނޭރެއް. ދެން އަޅުގަނޑު އެމީހުންނާ އެ އެއްޗެހިތައް ކުޅުނީ އެއްޗިއްސަ. ދެން އެމީހުން ވާގޮތަކީ ފޮޓޯ ނެގީ، އެމީހުން ނަގާ ފޮޓޯތަކެއް އެއީ. އަޅުގަނޑު އެއްޗިއްސަ، އެމީހުން އަޅުގަނޑަށް އެއްޗެހި ދިނީމަ އެއްޗެހި ހިފަހައްޓާ ގޮތް ނަގާ ފޮޓޯތަކެއް. ޓްރޭނިން ހެދީ، އެއްވެސް ޓްރޭނިން ނަހަދާ. އެ ކުރިންވެސް އެމީހުންނާ ދިމައެއް ނުވޭ. ދިމައެއް ނުވޭ. ދެން އަނެއް އެމީހުންނާ އެއްކޮށް ރާއްޖެ އައިއިރު ދޯނި އެ ބޯޓުމަތީގަ އާ ހުރިހާ ކަމެއްގަ މާލެ އެރިއިރު އިނގޭތޯ ކުރަންޖެހޭ ކަންތައް؟ ނޭނގެ. އެމީހުންނާއެކު، އެމީހުންނަށް އިނީ އަންގާފަ ލުތުފީ ހަމީހުން އަންގާފަ އޮތީ އަޅުގަނޑު ގޮވައިގެން ދާން. ދެން އޮންނާނީ ދިވެހިންނާ ވާހަކަ ދެއްކުން މަނާކޮށްފަ އޮންނަނީ. އެމީހުން ބުނޭ ވާހަކަ ދައްކާށޭ ދިވެހިންނާ. ލުތުފީ ބުންޏޭ ވާހަކަ ދައްކާނެ ކަމެއް ނެތޭ. އެމީހުން ދާންވާ ތަނަކަށް އެމީހުންނާ އެއްކޮށް ދާން ޖެހޭނެ. އެމީހުން ނޭނގެ ހުރިހާ ތަނެއް މާލޭގަ. މާލެ އެރިއިރު މި ނާސިރު އަތުގަ ބަޑިއެއް އޮތްކަމަށް ވާހަކަ ދެކެވުނު، އަދި ރާއްޖެ އެރިކަން އެނގުމުގެ ގޮތުން މައްޗަށް ތިން ވަޒަނެއް ކަންނޭ ޖެހި ވާހަކަތަކެއް ވެސް އޭރުގަ ދެކެވެމުން، އަދި އެ ފޮތުގަވެސް ބައެއް ހިސާބުތަކުގަ ފާހަގަކޮށްފަ ހުރި ކަމެއް. ނާސިރު މާލެ އެރިއިރު ބަޑިއެއް އޮތްތޯ؟ ބަޑި މައްޗަށް ޖެހިންތޯ؟ މާލެ އެރިޔަކު ބަޑިއެއް ނޯންނާނެ. އެހެންނު ހޮސްޕިޓަލުގެ އެމްބިއުލެންސް އެމީހުން ނަގައިގެން ދިޔައިރު ދުއްވަން އިން މީހާގެ ބަޑި އަޅުގަނޑަށް ދީފައި އިން. އެމްބިއުލެންސް ނަގައިގެން ދިޔައިރު. ދެން އެގޮތަށް މާލެ ގެނެވުނު އިރުގަ މާލެ އަރާ ތިބުނާ އަދި ބަޔަކު ވެސް ތިއްބޭ ކައިރީގަ އެއްވެސް ވަރަކަށް ފިލަން މަސައްކަތް ކުރިންތޯ؟ އެމީހުންގެ އަތްދަށުން ސަލާމަތް. އެމީހުންގެ އަތްދަށުން ސަލާމަތްވާން އަޅުގަނޑު ދިޔައިން އަޅުގަނޑު ދަރިފުޅުމެން ގެޔަށް، ވަރިކުރިފުޅުމެން ގެޔަށް. ގޮއްސަ ގިފިއްޔަށް ވަންނަން އުޅުނީމަ، ހިސްޑާޅިކާ ގިފިއްޔަށް ވަންނަން އުޅުނީމަ، ދޮރު ލައްޕާށޭ، އެމީހުންގެ ދޮރުމަތީގަ އެމީހުން ތިބި. އަޅުގަނޑު ކައިރި ނައްޓާލާ ހަމަ އަބަދު ތިބޭ. ދެން މި އެންމެ ބޮޑަށް ސުވާލު އުފެދޭ މި އެއްކަމަކަށް ބަޔަކު ފާހަގަކުރި، ދެން މިކަމުގަ ނާސިރު އާ ނުހިމެނޭ ކަމަށް ފަހުން ވެސް ވާހަކަތަކެއް ދެކެވުނު. އެކަމަކު އެންމެ ބޮޑަށް ސުވާލު އުފައްދަނީ ނާސިރު މިސްކިތަކަށް އަރާ ތަގުރީރު ދިން، އެ ވަރަށް ގިނަ އާންމު ރައްޔިތުން ފާހަގަކުރޭ. ކޮބާތޯ އެއީ؟ އޭގެ އިންނާނެ ގޮތަކީ ލުތުފީ ފޮނުވި ނޯޓެއް އޭގެ، އެއާ ވިއްދާގެ އަޅުގަނޑު އިންނަ ބުނެފަ ދެފަރާތުން ބަޑިތަޅާ ތަނެކޭ، އެ ދޭތެރެ ދިވެހިން ނުދާށޭ، ރައްޔިތުން ނުވަންނާށޭ. އެއީ ބުނެފަ އިން އެއްޗަކީ. އެ ތަގުރީރުގަ، އެ ކޮން މިސްކިތެއްގަ؟ އާދެ. އެއީ މަސްޖިދު ޒިކުރާ ދެއްތޯ އެއީ؟ މަޖީދީ މަގުން އާ ޒިކުރާ. އެއީ ވަރަށް ފާހަގަކުރެވޭ ތަންކޮޅެއް. ވަރަށް ގިނަ މީހުން ފާހަގަކުރޭ، އަނެއް ނާސިރުއާ ލުތުފީއާ ގުޅުމެއް ނެތި އަދި ނޭނގި ރާއްޖެ ގެނެސް ކަމަށް ވަންޏާ ކީއްވެގެންހޭ ޒިކުރާ މިސްކިތުގަ ތަގުރީރު ކުރީ؟ އެއީ އަޅުގަނޑު ހުރީ އެމީހުންގެ ބެލުމުގެ ދަށުން، އެމީހުން އަންގައިގެން އެމީހުން އަޅުގަނޑު ގޮވައިގެން ގޮސް ތިބީ. މިސްކިތަށް ވެސް އެމީހުން އަޅުގަނޑު ގޮވައިގެން ދިޔައީ. އެހެންވެ އެއްވެސް ހިސާބެއްގަ މި ނާސިރުގެ އަތުގަ ހަތިޔާރު. މިބުނާ ހަމަ އެމްބިއުލެންސް މިބުނާ ގަޑީގަ. ދެން އަނެއް އެކޮޅުގަ އުޅުންއިރު އިނގޭތޯ، ދެން މިކޮޅަށް އައިއިރު އާ އެއްކޮށް މި އެ ހަމަލާ ނާކާމިޔާބުވިކަން ނާސިރަށް އެނގުނީ ކިހާ ހިސާބަކުން؟ އަޅުގަނޑު އޭތި ނިންމާފިން މި ގާތްގަނޑަކަށް މެންދުރު ފަހު. އަޅުގަނޑު ނިންމާފި މެންދުރު ފަހު. އެއީ އެމީހުން ބުނޭ ލުތުފީ މިހާރު އެ ބޯޓަކަށް އަރައޭ ބަނދަރުގެ. އެހިސާބު އަޅުގަނޑަށް އެނގިއްޖެ އޭނަ ދިޔައީ. މާލެ އަރާފަ އެއްވެސް ވަރަކަށް ސަރުކާރުގެ ކަމާ ބެހޭ ފަރާތަކަށް އަންގަން ނުވަތަ ބަޔަކަށް އަންގަން މި ހިމެނިދާ ކަމަށް އެކު މަސައްކަތް ކުރިން؟ އެކަހަލަ އެއްވެސް ކަމެއް ނުކުރަން. އެ ސަބަބަކަށް ވަނީ އަޅުގަނޑަށް ނެތީ އެ ޗާންސު. އެހެންވީމަ ދެން ހުންނާނެ ޔުނިފޯމުގަ ތިބި ސިފައިންނާ އަޅުގަނޑާ ދިމާވެގެން ތިބޭނެ ކިތަންމެ ބައެއް ކާރީ ބުނެފަ، ޔުނިފޯމް އަޅައިގެން ނާންނާށޭ، ޔުނިފޯމުގަ ތިބޭ. އެމީހުންނަށް އެނގޭނެ ތިބޭ ކަލޭމެން މިހާރު ކަޅުފަށަކީ އެއީ ޔުނިފޯމުގަ. އޭރު ހުންނާނެ ކަޅުފަށުގަ ތިބޭނެ ހުދު ގަމީހުގަ. އެހެންވީމަ ދާށޭ، ކިތަންމެ ބަޔަކު ހުންނާނެ ފޮނުވާފަ. މަސައްކަތް ކުރިން އެމީހުންނަށް އެ މެސެޖް ޕާސް ކުރަން. ދެން އެހާވަރަކުން ކުރެވޭނީ. އެއްވެސް ކަހަލަ ބިރުވެރިކަމެއް ނާސިރަށް އޮތްތަ އެދުވަހު މިސާލަކަށް ފިލާފާނެތީ، އެމީހުން ނާސިރު މަރާލަފާނެތީ؟ އޭގެ ތެރޭ ހުރި. އެއީ މިސާލަކަށް އެމީހުން އަޅުގަނޑު އެކަހަލަ ކަމެއް ލީކުވެގެން އެމީހުންނަށް ކާމިޔާބު ވީއިރު، އަޅުގަނޑު މިސާލަކަށް އެ ވާހަކަ ލީކޮށްލައިގެން ހުއްޓާ އެމީހުންނަށް ކާމިޔާބު ވެއްޖެއްޔާ އަޅުގަނޑު 100 ގެރެންޓީ ނުހުންނާނެކަން. އެއީ 100 ގެރެންޓީ ކަމެއް ނުހުންނާނެކަން. ލުތުފީ ކީއްވެބާ ނާސިރު މި އެމީހުންގެ ތެރެއިން ނަގަން މި ދިވެއްސަކަށް މިބުނި މި ހުރިހާ ކަމެއްގަ މި ޗޫސް ކުރަން ޖެހުނީ؟ އޭނަ ދިމާވީމަ އޭނަ އިންޖިނޭރަކަށް އޭނަ އެނގޭތީވެ. އޭނަ ބޭނުންވަނީ އިންޖިނޭރަކު. އަޅުގަނޑާ އަދި އޭނަ ދިމާލަށް ބުނެ އެނގުނަ އަޅުގަނޑު ކަލޭ ކޮލޮމްބޯ ޓައުން ކޮރޭ ކީއްވެ އެހެން ވެއްޖެ އަޅުގަނޑު ކައިރި ތިވާ ކުރީގަ ނުބުނީ. ބުނެ އަޅުގަނޑާ އަދި އޭނަ ކަލޭގެ ރައްޓެހިން ކޮލޮމްބޯ ބައިވަރު ބުނެ، ދިވެހިން ވެސް ބޭރު މީހުން ވެސް. ކޮލޮމްބޯ މީހުން ވެސް އެ ލީކެއް ވެދާނެތީ އެހެން ވެގެންނޭ. މިހާރު ތިހިރީ ކަލެއަށް ތިމަންނަ އަތުޖެހިފައޭ، މިކަންތައް ނުވަނީސް ދެން ކަލެއަކަށް ނުދެވޭނެ. އޭގެ މާނައަކީ ފަރުބަދަތައް ސަރަހައްދަށް ދިޔަ ފަހުން އެނބުރި އާދެވިފައެއް ނެތް. ނެ، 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 ވަރަށް ދުރު އެއީ. ޖެފްނާ ސަރަހައްދު އެއީ. ގާތްގަނޑަކަށް ކިހާ ދުވަހެއް ވަންދެން އެމީހުންގެ އެތަނުގަ އުޅެފަ ރާއްޖެ؟ އެތަނުގަ ގާތްގަނޑަކަށް އަޅުގަނޑު ހާއްޔަ ބަންދުގަ ހުރީ 4 މަސް ވަންދެން ގާތްގަނޑަކަށް. އެހާ ހިސާބު ހުރި 4 ވަރަކަށް މަސް ވާނެ އެތަނުގަ. ދެން މާލެ އައިސް އެމީހުން ފިލައިގެން ދާ މަސައްކަތް ކުރިއިރު، މި ބޯޓެއްގަ މި ދިޔަ ޕްރޮގްރާމް، އެ ބޯޓުގަ ކޮބާ ނާސިރުގެ ދައުރަކީ؟ އެއްވެސް ކަމެއް ނެތް. ހަމަ ހުރީ. ހަމަ އެމީހުންގެ ތެރޭ ހަމަ ބޯޓުގަ ހުރީ، ވަކި ގިނަ އަޅުގަނޑު ހަންނަ އޮންނާނެ ހަމަ ބޯޓުގަ ވަކި ގޮތަކަށް ވަކިން އުޅެފަ އޮންނާނެ އެ ތެރޭ. އެއީ ފަހަތު ކޮޅުގަ ހަމަ އޮށޯވެލައިގެން ގިނަ އޮތީ. އެއްވެސް މަސައްކަތެއް؟ އެއްވެސް މަސައްކަތެއް ނެތް. އެ ބޯޓުގެ އެއްވެސް މަސައްކަތެއް ނެތް. އެއްވެސް ކަމެއް ނުކުރާ. ބަޔަކު ބަލަހައްޓާކަށް ވެސް؟ ނުޖެހޭ. ދެން އަނެއްކަމަކީ، މި ބޯޓު ރާއްޖެ އައިރު ވަރަށް ފާހަގަކޮށްލެވޭ ތަންކޮޅެއް، އިބާރާތެއް ބޭނުންކޮށްފިންދޭ ނާސިރު ބުނި ކަމަށް، އަނެއް ކަނުބަނދެފަ ދޫކޮށްލިޔަސް މި ގާދޫކޮލުން ވަދެގެން އަންނާނަމޭ، ފަރަކަށް ނާރާ. އެކަމަކު ފުރަތަމަ އައި ބޯޓު ފަރަށް އެރީ ކަމަށް. އެއީ ކިހާވަރެއްގެ ހަގީގަތެއް؟ އެއީ ދޮގު ވާހަކައެއް. އެއީ ހަމަ ކަނޑައެޅިގެން ދޮގު ވާހަކައެއް. އެހެން އެ މީހަކު ބުނެފައިންނިޔާ ހަމަ ދޮގަށް ސީދާ ކަނޑައެޅިގެން. އެހެން އެ ބުނި މީހަކު ބުނެފައިންނެ، އެ މީހަކަށް އެނގޭނެ އަޅުގަނޑު ކިހާވަރަކަށް އެ މި ދޭތެރެ އަޅުގަނޑު ދަތުރު ކުރާ މީހަކަށް ވާތީ ލަންކާ މާލޭ ދޭތެރޭގަ. ވަރަށް ގިނަ ދަތުރު ކޮށްފައި ލަންކާ މާލޭ ދޭތެރެ ހުންނާނެ އަޅުގަނޑު. އަޅުގަނޑު އުޅުނީ މިފްކޯގަ ވެސް އެތައް ދުވަހެއް ވަންދެން. އަދި މެޓްރާނާ ކުންފުނީގަސް އަޅުގަނޑު އުޅުނީ އެތައް ދުވަހެއް ވަންދެން. އެސްޓީއޯގަ އުޅުނީ ހަމަ އިންޖިނިއަރގެ ހައިސިއްޔަތުން. ދެން ރާއްޖެ އައިއިރު، މިކަން މި އެ ދުވަހާ ހަމަޔަށް ކުރިއަށް ދިޔައިރު އިނގޭތޯ، މި ޝަރީއަތުގެ ކުރިން ހައްޔަރުވެގެން މި ނުވަތަ އަތުލައިގަނެގެން ބަންދުގަ ބައިތިއްބައި މާލެ ގެނައުމަށްފަހު، ޖަލުގަ އެއްވެސް ކަހަލަ އަނިޔާއެއް ކުރިބާ އެ ތަހުގީގު ކުރިއަށް ގެންދަން؟ ޖަލުގަ އަޅުގަނޑުމެން ތިބީ އަނދަގޮނޑި ޖަހާފަ، ޗޭނު ޖަހާފަ ގުދުކޮށްފަ. އެއީ 2005ގަ މާލޭ ހޮސްޕިޓަލުގަ، އައިޖީއެމްއެޗުގަ އިންޑިއާގެ ވަފްދަކު އަޅުގަނޑު ކަކޫ އޮޕަރޭޝަން ކުރީ. މި އޭގެ އިތުރަށް އަނިޔާއެއް ކޮށް އެކަހަލަ ކަމެއް؟ އަނިޔާއެއް ދެން އިންނަނީ އަޅުގަނޑުގެ އެދެ މާބަދަ ފުނޑާ ހަދާފަ. ހަތަރު ބަދަ ހަދާފަ މި އިންނަނީ 93ގަ އިންޑިއާ ގޮސް. ހަތަރު ބަދަ ހަދާފަ މި އިންނަނީ. މިހާރު ވެސް އޭގެ ތެރެއިން އެ މިފަހަރު އަޅުގަނޑު މިއައީ މާ އިންޑިއާ ބޭހަށް ގޮއްސަ މިއައީ. މި ހުސްވި ޖޫން މަހުގަ. އެ އިންޑިއާ އަޅުގަނޑު ބޭސްކުރާ ޑޮކްޓަރ، ކަށީގެ ޑޮކްޓަރ ބަލާފަ، އެމްއާރްއައި ހަދާ ބަލާ ބުނީ، އެ ހަދާފަ ހުރި ބަދަތަކުގެ ތިރިން ބަދަ މިހާރު އެހެރީ ސަކަރާތްވެ، އޭގެ ޑިސްކެއް ފިތޭތީ، ނާރެއް ފިތެނީ، އެހެންވެގެން ފައި އައްސިވަނީ. މިހާރު އަޅުގަނޑަށް ހިނގައެއް ނޫޅެވޭ. 3 މިނެޓު ވަންދެން ކޮޅަށް ހުރެއްޖިއްޔާ ނިމުނީ، ދެން ހުއްޓުނީ ހިސާބު. ދެން މި ހަމަގައިމުވެސް ތަހުގީގު، މި ކޮމިޓީއެއް އެކުލަވާލަން ތަހުގީގުތަކެއް ކުރެވިގެންދޭ. އޭރުގެ ވަޒީރުންގެ ތެރެއިން ބޭބޭފުޅުން މި ބައިވެރިވި، އިލްޔާސް އިބްރާހީމް ފަދަ، މުޖުތަބާ ފަދަ ބޭބޭފުޅުން، މި ދެންނެވި ފަތުހުއްލާ ޖަމީލު ފަދަ ބޭބޭފުޅުން ތަހުގީގަށް އެ ވާހަކަތައް އެގޮތަށް ކިޔާދިން؟ އެދުވަހު ތަހުގީގެއް ނޫން އިނގޭތޯ. ފަތުހުއްލާ، އިލްޔާސް ހަމަ އަޅުގަނޑު އެދުވަހު ގެނެސް ހަމަ ފެންޑާ މަތީގެ، ޑިފެންސް ފެންޑާ މަތީގެ އެބޭފުޅުން ތިބީ ހަމަ ގެނެސް ބައިންދާފަ. އިތުރު ވާހަކަ، ނާސިރު މިކަމުގަ ބައިވެރި ކިހިނެއް ހެއްޔޭ؟ އެއީ އިތުރު ސުވާލެއް ކުރިއެއް ނޫން. އެހިސާބުން ނިމުނީ. އެ ތަހުގީގު ކޮށްފަ މިއިންނަނީ ޖަލުގަ. ތަހުގީގު ކުރީ ޖަލުގަ، ތަހުގީގު ކުރީ. އެއީ އަޅުގަނޑުގެ ތަހުގީގު ކޮށްފަ އިންނަ އަބްދުއްޝުކޫރު އަބްދު، އަޅުގަނޑު ތަހުގީގު ކުރީ. އެ ހުރިހާ ބަޔާންތަކަކަށް މި ހުރިހާ ވާހަކަ ކިޔާދިން؟ ހުރިހާ ވާހަކަ، ހުރިހާ އެއްޗެއް ކިޔާދީފަ ހުންނާނެ. ދެން ކިހިނެއްތޯ އެ ވާހަކަތައް އައިއިރު ހުންނަނީ ވަރަށް ހެން ކާ. ދެން އެ ބޭފުޅުން އެކަމެއް އަޅުގަނޑު ހުންނަ ހުރިހާ އެއްޗެއް ކިޔާދީފަ. އެއްވެސް އެއްޗެއް ފައްޓާކަށް ނޯންނަ، ހުރިހާ އެއްޗެއް ކިޔާދީފަ. ދެން ހާޖިރާގެ އަބްދުލް ލަތީފްގެ ބަޔާނުގަ ބުނެފައިންދޭ އަޅުގަނޑަށް ނޭނގޭނެ އެއްވެސް ކަމެއް، ތިމަންނަ އޮޅުވާލައިގެން އައި މީހެކޭ އަޅުގަނޑަކީ. އެހެން ބުނެފައިންދޭ ހައިކޯޓު ބަޔާނުގަ. މި ރޭވުމުގެ ބައިވެރިކަމަށް ވަންނަ. އެއީ ރޭވުމުގެ، މިބުނަނީ މި އަޅުގަނޑު ތީގެ ތެރެއަށް ވަދެ ހުރި ގޮތް. އެންމެ މާބޮޑު ތަހުގީގެއް ވެސް މިކަމަކު ނުކުރޭ. ހަމަ އެމީހުން ކުރާ ސުވާލުތަކެއް ދެމުން ބޭނުން އެއްޗެއް ލިޔަމުން ދިޔަ އެގޮތަށް. ކޮންކަހަލަ ސުވާލުތަކެއްތޯ މިސާލަކަށް ކުރީ؟ އަޅުގަނޑަށް ސުވާލު ކުރީ މި ކަމުގެ ބައިވެރި ގޮތަށް، މީގެ ތެރެއަށް ވަދެވުނު ގޮތާ އެއްޗެއް. އަޅުގަނޑު ހަމަ ހުރިހާ އެއްޗެއް މިހާރު މި ކިޔާ ގޮތަށް ހުރިހާ އެއްޗެއް ކިޔާދިނީ. ހުރިހާ އެއްޗެއް ކިޔާދިނީ. އެކަމަކު އަޅުގަނޑުގެ މި އަނެއް ބަޔާނުގަސް، މި ހައިކޯޓުގެ ބަޔާން، ދެއްކި ބަޔާން ގަޒިޔާގަސް ނެތް އަޅުގަނޑު އިންޑިއަން އެމްބަސީއަށް މި ޕާސްޕޯޓް ދިން ވާހަކަ، ވިސާއަށް އެދުނު ވާހަކަ އެއްވެސް ވާހަކައެއް ނެތް. މިހާރު އަޅުގަނޑު މި ގަޒިޔާގައި މިހާރުވެސް. ތި ފާހަގަކުރީ މިސާލަކަށް ތަހުގީގަށް ދިން މައުލޫމާތަށް އަނެއް ހައިކޯޓަށް ހުށަހެޅި ބަޔާނަކު ނެތް. އެ ބަޔާން ބަދަލުކޮށްފައި. އޭގެ ދެން ބަދަލުވެފަތާ ހެރީ. އޭގެ ދެން އެކަމަކު ވާގޮތަކީ މި އެމީހުން ބަޔާން ހަދައިގެން ސޮއިކުރަން އަޅުގަނޑު ކާރިއަށް އައީ. އިނގޭތޯ؟ ބަޔާން ސޮއިކުރަން ޖެހޭނެތާ އަޅުގަނޑު. އެހެންވާނެ. އަޅުގަނޑު ސޮއިކުރީ ބަޔާނުގަ. އަޅުގަނޑު ދީފައި އިންނަނީ 55 ސަފްހާގެ ބަޔާނެއް، އެކަމަކު 45 ސަފްހާގެ ބަޔާނެއް އިންނަނީ. އަޅުގަނޑު ސޮއިކުރީ ނެތް. އެއީ އަޅުގަނޑު އޭގެ ދެން ސޮއިކުރި ނުކުރިޔަސް ކުރާނެ ކަމެއް ނޯންނާނެ، ކުރަން ޖެހޭނެ ކަން. އެހެން އަޅުގަނޑު ކުރީ ސޮއި. އޭ މި މަޖުބޫރު ހާލަތުގައި ހަމަ ސޮއިކޮށްލީ އޭތި. މިކަމުގަ ބައިވެރިވެ އެއްވެސް ފައިސާ ލިބުނުތަ؟ ނުލިބޭ. އެއްވެސް ކަމެއް ނެތް. މި އަޅުގަނޑަށް އެނގިފައިވާ ގޮތުން ދެން ބައެއް މީހުން ކައިރީގަ މާފަށް ވެސް އެދިފައިވޭ. ނާސިރު ދެން މާފަށް އެދޭ ނަމަ އެންމެ ފުރަތަމަ ކާކުގެ ފަރާތުންތޯ ނުވަތަ ކާކުގެ ކިބައިންތޯ މާފަށް އެދޭނީ؟ އަޅުގަނޑު މާފަށް އެދޭނީ ހަމަ އެ މި ނިޔާވެގެން ދިޔަ ހުރިހާ މީހުންގެ އާއިލާއިން. ދެން މުޅި ދިވެހި ރައްޔަތު. ދިވެހި ރާއްޖޭގެ ދިވެހި ރައްޔަތުން ކުރެ މާފަށް އެދޭނީ އަޅުގަނޑު. މިހާރުވެސް މި އެދެނީ މާފަށް އަޅުގަނޑު ރައްޔަތުން. އޭގެ ތެރޭ އަޅުގަނޑު ބައިވެރިވެ އާދޭ ހުރީމަ، ބައިވެރި ހުރީމަ އޭގެ ތެރޭ އާދޭ ހުރީމަ. އެއީ ގަސްތަކާ ނުލާ. އާދެ. ދެން މި ބައެއް މީހުން ދައްކާ އޭރުގެ ސަރުކާރަށް މިކަން ހިނގާނެ ގޮތް އިނގޭނެ ރައީސް މައުމޫނަށް. އެކަމެއް އަޅުގަނޑަކަށް ނޭނގެ. މީގެ ހަގީގަތަށް ބުނަންޏާ މީގެ އެއްވެސް އެއްޗެއް ނޭނގެ. މި އެނގޭ މީހަކީ ހަމަ ސީދާ ހަބްޖެރާގެ އަބްދުއްލާ ލުތުފީ. އަޅުގަނޑު ދުވަހަކުވެސް އޭނަ މާފެއް ވެސް ނުކުރާނަން. ހިތުން ރުހުމުން ވާހަކަ ވެސް ނުދައްކާނަން. މާފެއް ނުކުރާނަން ދުވަހަކުވެސް އޭނައަކަށް. ދެން މިކަމުގެ ސަރުކާރުގެ ފަރާތުން އެއްވެސް ކަހަލަ ހުށަހެޅުމެއް އައިބާ އޭރުގެ ޖަލުގަ ތިބިއިރު؟ މިސާލަކަށް މަރުގެ ހުކުމް އިއްވުނީ ހަތަރު މީހުންގެ މައްޗަށް. މަރުގެ ހުކުމް އޭރުގެ ރައީސް މައުމޫން މާފްކޮށްދޭ. އެކަމަށް އެއްވެސް ހުށަހެޅުމެއް އައިސްތޯ މާފްކޮށްދޭ؟ އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހުކުމް ކޮށްގެން ދިޔަ ފަހުން ދޮންއަލިފުޅު، ސާޖެންޓް، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި އަލިފުޅު ބުނީ އެބައޮތޭ ރައީސް ޖުމްހޫރިއްޔާ އިލްތިމާސް ކުރުމުގެ ފުރުސަތު، ހައްދުގެ ފުރުސަތު. އެބައެއް ތިބޭފުޅުން ލިޔާނެ ގޮތަށް ސިޓީ ލިޔާނެ. އަޅުގަނޑުމެން ގަނޑާ ކަރުދާސް ދީގެން ލިޔުނީ. ހުރިހާ ވެސް ލިޔުނީ. އެދުވަހުގެ އެކަންތައްތަކުން އެންމެ ހަނދާން ނައްތާލަން އުނދަގޫ ކަމަކީ؟ އަޅުގަނޑަށް އެދުވަހުގެ އެ ކަންތައްތަކުގެ ތެރޭގަ އެ އެންމެ އަޅުގަނޑަށް ހިތްދަތިވި ތަނަކީ ބޯޓުމަތިން މީހަކު ގައަށް ބަޑިޖަހާ މެރިތަން. އަޅުގަނޑަށް އެންމެ ހިތްދަތިވި ތަން އެއީ. އަސަރު ކުރި ތަން އެއީ. އެއީ ކޮންމެސް މުދިމެއްކަން އަޅުގަނޑަކަށް މާ ރަނގަޅަކަށް ނޭނގެ. އެބޭފުޅާގެ ބަޑިޖަހާ މެރިތަން. ދެން މުޅި ދުވަހުގެ ނޮވެމްބަރު، މި 88 ވަނަ އަހަރުގެ 3 ނޮވެމްބަރުގެ މުޅި ހާދިސާ ފަތިހުން ފެށިގެން، 4 ގަޑި ބައިން ފެށިގެން ގޮސް އެރޭ ދެން އެ ފުރައިގެން ދިޔުމާ ހަމަޔަށް މުޅި އެ ހާދިސާގަ ހަނދާނުން ފޮހެލަން އެންމެ ދަތި ހާދިސާ ނުވަތަ ކަމަކީ ކޮބާ؟ އެ ދެން އޭގެ ތެރޭގަ އަޅުގަނޑަށް ވަދެ ހުރެވުނީމަ، އެއީ އަޅުގަނޑަށް ނޭނގޭ ކަމެއްގެ ތެރޭގަ އަޅުގަނޑަށް ރާވައި މި އޮޅުވާލައިގެން އަޅުގަނޑު ގެނަ ގެނައުން އެއީ އެންމެ ބޮޑު މައްސަލައެއް. ދެން އެދުވަހު އެތި މީހުންނަށް ތަންތަނަށް މީހުން ނެރެފަ މީހުން ބާތި ބާތި ތިން ތަން ފެނުނީމަސް ދެރަވޭ. ހަގީގަތަށް ބުނަންޏާ ބުނެވެނީ ހެން. އެދުވަހު ކިހާވަރަކަށް މި ހާދިސާ ހިނގަމުން ދިޔައިރު މަންޒަރުތައް ފެނުނީ؟ ދެން ބައެއް ފޮތްފޮތުން އެނގޭ ގޮތުގަ ނާސިރު ރަށު ތެރޭގަ ވަރަށް އެހެން ކަހަލަ ކަންތައްތަކަކާ އުޅުނީ. އަޅުގަނޑު މި އަނެއް ގޮތަށް އަތިރިމަތީގަ ވަރަށް މަދުވާނެ އަޅުގަނޑު އުޅުނީ. އެމީހުން އަޅުގަނޑު ގޮވައިގެން އެމީހުން ދާ ގޭގެ އަޅުގަނޑު މި ދަނީ. އެމީހުން ދަނީ އަޅުގަނޑު. އެމީހުން ނޭނގެ މާލޭ ގިނަ ތަންތަން. ގޭގެ ވެސް އެމީހުން ނޭނގެ، ކެބިނެޓްގެ މެމްބަރު ވެސް އެމީހުން ނޭނގެ. ސަބަބަކަށް ވަނީ އޭގެ ތެރޭ ގިނަ މީހުންތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި މައުލޫމާތު ލިބުނު ގޮތުގަ ގިނަ މީހުންނަކީ މާލޭ ވެސް ތިބި މީހުން. ވަރަށް ގިނަ ދުވަސްތަކެއް މާލޭ އުޅެ ތިބި މީހުން ކަމަށް އޭގެ ތެރޭ އުޅޭ. އެ ލުތުފީ މި އެމީހުން ފޮނުވައިގެން އެމީހުން ލައްވާ ހުރިހާ ކަމެއް ހިންގާފަ ކަމަށް ވަނީ. ދެން އޮތީ މީގެ ތެރޭ މި ތިބި މީހުންގެ ތެރެއިން ކަރޯ އައްބާސް ކިޔާ އަޑު އަހާނެ، ނުދަންނަ. ނުދަންނަ އެއްގޮތަކަށް ކަރޯ އައްބާސް ނުދަންނަ، އޭނެ އައްބާސް ކިޔާ އަޑު އިވެނީ. އެ އަޅުގަނޑަކީ ރާއްޖޭގަ އުޅުނު މީހެއް ނޫން ކުރީގަ. އެއީ ރާއްޖެ ބޭރުގަ އަޅުގަނޑު ދަތުރުކުރަން އުޅުނީ 980 ވަނަ އަހަރާ ހަމައަށް. ރާއްޖެ ނާއިސް ރާއްޖެ ބޭރުގަ ދަތުރުކުރަން ގޮސް އުޅުނީ. ސިލޯނު ސޯސަ މިޑާގަ އަޅުގަނޑު އުޅުނީ. އުޅެފަ ދެން ބޯޓު ފަހަރާ ބޯޓު ފަހަރާ ރާއްޖެ ބޭރު ދަތުރުކުރަން އުޅެފަ އަޅުގަނޑު އައީ ފުރަތަމަ ރާއްޖެ އައީ 980 ވަނަ އަހަރު އޭޕްރީލް މަހު އަޅުގަނޑު ރާއްޖެ އައީ. ދެން ސިފޭންގެ ތެރޭ އޭރު އުޅޭނެ އަޅުގަނޑު ދަންނަ ބަޔަކަށް ތިބޭނީ ނަންނާރި އަޒީ، އަލްމަރުހޫމް ކުއްލޭ މޫސަބެ، މި ފިއްލަދޫ ސަމަނިކު. އެ ވަގުތަކީ އަޅުގަނޑު އުޅެނީ ފަރެހުގަ، އިންޖިނިއަރަކަށް އުޅެނީ. އެ ވަގުތަކީ ސަރުކާރުން މި ކަނޑުމަތީގެ ހާދިސާތަކާ އެއްޗެއް ދިމާވެގެން ސިފޭން އެ ބޯޓު ފަހަރުގަ ދަތުރުކުރަނީ. އެގޮތުގެ މަތިން އެމީހުންނާ ރައްޓެހިވަނީ. އެ ބޭފުޅުންނާ އެއްކޮށް ދަތުރަކު ދިޔައިން ލަންކާ ފުރައިގެން އައި ބޯޓެއް ކަނޑުމަތީ ހާލުގަ ޖެހި ބޯޓު ސަލާމަތް ކުރުމުގެ، ރަހުމަތު ބޯޓު ކިޔާ ބޯޓެއް. އެފަހަރު އެގޮތުން އެއީ ސިފޭންގެ ތެރޭ ދަންނަ ބަޔަކަށް ތިބޭނެ. މި ކަމުގެ ތެރޭގަ މިއުޅޭ ހަތް ދިވެހިން މި ތިބީ. ދެން މި އެ ހަތް ދިވެހިންގެ ތެރެއިން އެނގެނީ ކޮން ބައެއް އޭގެ ތެރެއިން؟ އޭގެ ތެރޭ އެނގެނީ ޝާހިދު. އިނގޭ، ދެން އުމަރު ޖަމާލު. މި އަނެއްގޮތަށް ދެކެ ފަރިތަ ރައްޓެހި ވާހަކަ ދައްކާ ހަދާ ބަޔަކަށް ތިބޭނީ. ދެން ހުންނާނެ ސިއްކަ އަހުމަދު އިސްމާއިލް ގަނޑު ކިޔާ އަޑު އަހާނެ. ފުރަތަމަ ދުށީ ޖަލު، ދޫނިދޫ. ކަރޯ އައްބާސް. ކަރޯ އައްބާސް، ކަރޯ އައްބާސް ދިމާވެފަ އިންނަ، މި އައްބާސް ހޯދަން ލުތުފީ ފޮނުވަނީ ހޮލިޑޭ އިންސަށް. ކާރުގަ ގޮސް ބުނީ ހިނގާ ގޮސް އައްބާސް ގޮވައިގެން އަންނަން. އަޅުގަނޑު ގޮސް ކައުންޓަރުގަ ހުރި މީހެއް ކުރެން އަހަނީ، ފޯން ކޯލުގަ ހުރި މީހަކާ، މިތާ އައްބާސް އިބްރާހިމް އުޅޭ ހެއްޔޭ. ބުނީ، އެނބުރިލާ ބުނީ ތިމަންނަ މީ އައްބާސް އިބްރާހިމް. ކަރޯ އައްބާސް. ނުދަންނަ އައްބާސް. އުމަރު ޖަމާލު އެނގޭ. އަނެއް ޝާހިދު. މި ދެމީހުން ދެން ނުވި އެތާ ދަންނަ މީހަކު. ދެން ޕައިލަޓް ނައީމް. ދުވަހަކު ވެސް ދުށް މީހެއް ނޫން ދުވަހަކު ވެސް ޕައިލަޓް ނައީމް. ފުރަތަމަ ޕައިލަޓް ނައީމް ވެސް ދުށީ ވެސް ދޫނިދޫ ކުޑަގޮޅި. ފާޚާނާ ދާއިރު ފެނިބުން. ޕައިލަޓް ނައީމް ވެސް ސިއްކަ ވެސް އެތަނުން ފެނިބުންނަނީ. އަމީނު ފައިސަލު ވެސް، ރާޝިދު ވެސް އެ ކުރެވުނު ދެކެ. ދެން ޖުމްލަ ގޮތެއްގަ ނިންމާލާ ކީކޭ ބުނާނީ؟ ދެން ބުނާނީ ދިވެހި ރައްޔިތުން ކާ މާފަށް އެދޭ ވާހަކަ މިކަމުގަ އަޅުގަނޑަށް. އެއީ ދެން މިހާރު އަޅުގަނޑު މިއަށް 25 އަހަރާ 10 މަހާ 2 ދުވަސް ކޮށްފަ ޖަލުގަ. އެއީ ތަހުގީގު މަރުހަލާގަ އިންނާނެ، ތަހުގީގު މަރުހަލާގަ އިންނަ ދުވަސްތައް ކަނޑާދޭ. އަޅުގަނޑަށް ވަނީ 10 މަސް ދުވަސް ކަނޑާ ނުދީ. އަޅުގަނޑަށް އެ 10 މަސް ދުވަސް ކަނޑާ ނުދީ ހަމަ 989ގަ އޮގަސްޓު 12 ވަނަ ދުވަހުން ފެށިގެން 2014 ވަނަ އޮގަސްޓު 12، 25 އަހަރު ފުރޭނެ. އަޅުގަނޑު ދޫކޮށްލީ 15 ވަނަ ދުވަހު، އޮގަސްޓު 15ގަ. ހުކުރު ދުވަހު ހަވީރު 5 ޖެހިއިރު. މިކަމުގެ އެއްވެސް މައުލޫމާތެއް ބަދަލުކޮށްފަ ނުވަތަ އޮޅުވާލަން ދެން ސަރުކާރުގެ ބޭނުމަކަށް ވެސް ކޮށްފަ ހުރިކަން ގަބޫލުކުރަންތޯ؟ އޭގަ އަޅުގަނޑު ނޭނގެ އެއްޗެއް ބުނާކަށް. އެ ވަގުތަކީ މި ލުތުފީ ބުނެފަ ހުރި އެއްޗެއް، ލުތުފީގެ ވާހަކަ އަޅުގަނޑަށް އެނގޭ އެއްޗެއް ނޫން. އެހެން ނޫންތޯ ވާނީ. އެއީ މި ދެން ފަހުން ގޮސް ހުކުމްކޮށްގެން އެންމެ އެއްތަނެއްގަ ތިބިއިރު ވެސް އެއްވެސް ކަހަލަ ވާހަކަ ދައްކަން ނަހަދާ. އެކަހަލަ އެއްވެސް ވާހަކައެއް. މިކަމާ ބެހޭ އެއްވެސް ވާހަކަ ނުދައްކާ. ތަހުގީގަށް ދިން ބަޔާންތަކާ ހައިކޯޓުގެ އިއްވި ބަޔާންތަކާ މި ހުރިހާ ކަމަކަށް ބަލާ ބަދަލުކުރިއްޔާ އިނގޭނެ. ނޫން، މި އަޅުގަނޑަށް މި އަންނެ ބަޔާން، އަޅުގަނޑުގެ ބަޔާން އިނގޭތޯ މިބުނީ، އަޅުގަނޑު ދީފަ އިންނާނީ 55 ސަފުހާގެ ބަޔާނެއް. ދެން އެމީހުން، އެ ބޭފުޅުން އަޅުގަނޑާ ހަމައަށް ގެނައީ 45 ސަފުހާގެ ބަޔާނެއް. ދެން އަޅުގަނޑު އަނދަގޮނޑީގަ ގުދުކޮށްފަ ޗޭނު ޖަހާފަ ބާއްވާ ބަޔާން ނެގި ނަމަވެސް މައްސަލަ 5 ދުވަސް ވަންދެން އަޅުގަނޑު އޮތީ، އަޅުގަނޑު ކަކޫ ހަލާކުވެ ނައްޓާލި. ދެން އޭގެ އިތުރަށް އަޅުގަނޑު އެކަމަށް ބޭނުން ނުވާތީ ސޮއި ކޮށްފަ އިންނާނީ ގެނަ ބަޔާނުގަ. ދެން ހައިކޯޓުގަ މި އަހުމަދު ޒަކީ، ބަންޑާރަ ނައިބު ޒަކީ ވިދާޅުވި ބަޔާން އިއްވާލީމަ، ނާސިރު އެއްޗެއް ބުނަން ބޭނުން؟ އަޅުގަނޑު ބުނީ ބޭނުމެއް ނޫން އެއްޗެއް ބުނާކަށް، އިތުރު އެއްޗެއް ބުނާކަށް. ބަޔާނާ ބެހޭގޮތުން އެއްޗެއް ބުނާކަށް ބޭނުމެއް ނޫން އަޅުގަނޑު. މަދު ކޮށްފަ މިހާރު 10 ގަނޑު ވަރަށް އެބަ މަދުވޭ، 10 ވަރަކަށް ގަނޑު. އެ ބޮޑަށް ބެލެނީ ކޮން މައުލޫމާތުތަކެއްތޯ އޭގެ މަދު؟ އޭގެ ތެރޭގަ މިހާރު އަޅުގަނޑު މި އެކޮޅުގަ މި އިންޑިއަން އެމްބަސީއަށް، އެ ބައި ވެސް ނުހިމެނޭ. ދެން އެހެން ގޮސް ކިތަންމެ އެއްޗިތަކެއް އޭގެ ތެރޭ ހިމެނޭ. ދެން މިހާރު 25 އަހަރު ވެގެން ދާއިރު މާ ގިނަ އެއްޗެއް ހަނދާން ވެސް ނުހުންނާނެ. އެހެން ނޫންތޯ ވާނީ. ދެން އަޅުގަނޑު ޖަލުގަ ހުރީ، ގިނަ ދުވަހު ޖަލުގަ ހުރިއަކީ، އަނެއް ގޮތަށް ބުނާހެން، ޖަލުގަ ކުށްވެރިން އުޅޭ ގޮތަށް ބަންދުގަ އުޅޭކު ނޫން އަޅުގަނޑު. އަޅުގަނޑު ހުރީ ދޫނިދޫގަ 990 ވަނަ އަހަރު ޖަނަވަރީ 1 ވަނަ ރެއިން ފެށިގެން ދޫނިދޫ އިންޖީނުގެ ހަވާލުވެ ހަމަ އެތަނުގަ އުޅޭ ސިފޭންގެ ބޭކަލުން އުޅޭ ގޮތަށް ހަމަ މިނިވަންކަން މަތީގަ މުޅި ދޫނިދޫގަ. ދެން އަޅުގަނޑު ހުއްޓާ އިލްޔާސް އިބްރާހިމް، ޑިފެންސް ވަކީލް އިލްޔާސް ރާއްޖެ ބޭރަށް ވަޑައިގަތުމާ ގުޅިގެން އަޅުގަނޑު ގާމާދަށް ބަދަލުކުރި. ބަދަލުކޮށް ގާމާދު ސަލާމް ހަމަ އެގޮތަށް އަޅުގަނޑު ހުރީ. ފުރަތަމަ އަޅުގަނޑު ބަހައްޓާ ހުރި ގާމާދު އެއް ނަންބަރު ގޮޅީގަ އޭރު އެތަނުގަ ތިބީ އިސްކަންދަރު ސްކޫލުގެ ޓީޗަރުންތަކެއް، ކޮންމެސް ކަންތަކެއް ހިނގާ ގޮސް ތިބި ޓީޗަރުންތަކެއް، އެމީހުންނާ އަޅުގަނޑު ހުރީ އޭރު. ހަމަ އެ އޮޕަންގަ އަޅުގަނޑު ހުރީ. ދެން ފަހުން އަޅުގަނޑު ރާއްޖެ ބޭރަށް 93ގަ އޮޕަރޭޝަން ގޮސް، އޮޕަރޭޝަން ކޮށްގެން އައި ފަހުން 94ގަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ސީދާ ރައީސް އޮފީހުން ވަޒީފާ ލިބިފަ ހުންނަނީ. ގާމާދު އިންޖީނުގެ ވަޒީފާ. ރައީސް އޮފީހުން ހަމަ ފޯމް ފުރައިގެން ހަމަ އެތަނު މުވައްޒަފުން ގޮތުގަ ހާޒިރީގަ ސޮއިކޮށް، އެހެން ހުއްޓާ މާފުށީ ޖަލު، ގާމާދު ޖަލު ރޯކޮށްލި. ރޯކޮށްލާ މާފުށްޓަށް ބަދަލު. އަދި މާފުށި ފަހުން އަޅުގަނޑު ހަމަ އެ މަސައްކަތުގަ އުޅުނީ. މާފުށީ ގޮސް ފަހުން. މުޅިން އެހެން، އެމީހުންނާ މުޅިން ތަފާތު ގޮތަށް އަޅުގަނޑު އުޅުނީ. އެހެންވެ ދެން ހަމަ ނިންމާލުމަށް ކޮބާތޯ އެންމެ ފަހުގެ ބަހަކީ؟ ދެން މި ހަމަ އެންމެ ފަހުން ވެސް ބުނެވެން އޮތީ އަޅުގަނޑު މާފަށް އެދޭ ވާހަކަ. މިކަމުގަ އަޅުގަނޑު މީގެ ތެރޭ ބައިވެރި ހުރިތީވެ ދިވެހި ރައްޔިތުން ކިބައިން މާފަށް އެދޭ ވާހަކަ. އެއީ އެހެން ނޫންތޯ ވާނީ.